Ka juk katni toh ka juk yong i yaleh, khamtam hei puræ puthi, wei du kiwa minot wa em bhah ye ki u poi cha ka thong i jop. Kamtæ hei buddien ya u Heimonmi Synnah, u khynroo wa em duna hei doh i pran, da chem wa ha kani ka kynti, da pynyoo u wa dei mynsien rai kut, ym em wa ye u khang ya kiwon kiwon wow yoh kheit ya u soh i jop. Itæ toh wa da pass u ya ka exam Secondary School Leaving Certificate, SSLC, ha uni u snem. U Heimonmi toh u khon ka Aimaya Synnah wa u Bneng Lamare na ka chnong Laskein, West Jaiñtia Hills District. Wei man u khynnah u wa duna ha ki kti yong oo nadooh wa dang khian. Neidaw wa duna ha ki kti da pyndep u ya ki kaam yong oo kiwa man ka sngi, wat wow thoh ya ki kot wa ki exam, toh du deiwa pynemkaam da ki kjat. Ha u snem 2020 da yaleh u ya ka exam Secondary School Leaving Certificate, SSLC, wei ym em pass u. Tangwa dei mynsien rai kut, u leh chitom katwa ye i bor, han hapyrdi i thut wa em hei doh i pran, kamtæ da pass u ya kani ka exam ha uni u snem. Tæ kamwa da yoh ya ka tneng ka result kawa 5 tarik tæ, ha sniaw kyrmen o wa da yoh ya ka jingpass kawa hakhmat. Neibynta kawa thoh o ya kani ka matric, kamwa da fail o ha ka 2020, sniaw o jingkyrmen. Nga kwah ban appear ha sa ka sien ha ka 2021, nga la pass bha. Tæ nga kamjooh nga ai khublei o ya ka principal ka yong nga, kamwa da kreh chitom ko neibynta ka yong nga, nadooh wa pdiang ki nga u lai skur ha ka skur Sawlyngdoh. Tæ sniaw kmen o, nga mut ndakut ong chah ki nga u lai skur. Toh ym em class 10 heini Laskein na ka nine. Tæ kamwa da lai pan ka bei ka yong nga, tæ da chah ki, da pdiang ki wow lai heitu, tæ Miss Sa tæ u chah ki, tæ u sniawsuk o, toh neibynta ki nonghikai ym em u booh ne ki nga i ñiuñiu i jingeh yong nga ha skur. Ki kloi ki yarap, nga kloi u pdiang i jingleh bha ki yong nga, ki pdiang ki jingleh bha ki. Kani ka manda khreh i ha kani ka 2020, tæ man khajiak doh yap o khreh. Tæ man kani 2021 tæ man khajiak tak man khreh o, tangwa ym em u tlot u rai, tæ jingkhreh yong nga man wa doh yap ya tæ. Tæ kamtæ hi man kam ong kani ka jingjop yong u payu yong i, man ko ka jingjop yong ka yung ka sem waroh, ka jingjop hi ka yong oo, ka jingjop ya ka skur kawa oo lai puræ. Kam ong kani ka jingkmen kawa oo wanrah u ya ka jingim yong oo, toh i hi wa kawi toh wa kyrpang ko i khublei o ya ka skur kawa oo lai puræ, kawa him khia mut. Itæ yow lada em tæ ki jingeh ya oo wa em u hei jingduna ha ka bor ha ka met ka phad, lada em ki kti kjat, hynrei kini ki jingeh kiwa i mad i ha yung yong i, hynrei ki nonghikai yong oo ki ym em u salia ki itæ i jingeh, ki hun ki rap neibynta yong oo, pynbiang bynta oo itæ ki facilities kiwa emkaam yong oo kam u bru. Boon sien kamtu hawa emkaam ki mut u leh ye ye neibynta yong oo, da contact ki na skur ya i u leh ye ye. Hawa em ki bynta mut ki wow emkaam batang e jingtip i, toh kamram yong ki, pynaleh ki da ki ya ki. Man kawi toh ka jingsniaw burom yong nga, mut e khublei o, mut ya ki nonghikai, ya ka principal yong ka Sawlyngdoh, mut khublei chiboon ya ki jingleh bha yong phi ya uni u payu yong i. Tæ sa kawi man kwah pynkynmoo, man kani ka skur sniaw o, man nga lam chwa man o kam na skur warim yong ka Sawlyngdoh. Tæ har hei ki por yong nga man kamtu i jingim yong nga, man wa ki nonghikai ha Sawlyngdoh ha kini ki por, man ki man kamni man ki jingim yong ki, man uni u payu yong nga, mut em ki jingleh bha yong ki chooh chooh, mut palat i jingleh bha yong ki ya nga, mut i maya yong ki ya u payu yong nga man ko kawa tam. Tæ nga kwah u kynmoo hei ki por mynchwa dang lai skur nga heitai. Chu ong kiwa ka skur mo Sawlyngdoh toh ka skur kawa ym em u biang hadooh katæ katæ. Hynrei ha kini ki snem toh ka ye kawa pynkmen pynsniawbha man ya i ki khynnah skur warim, ne ya ki nonghikai waroh, toh wa uwi won u khynroo kam ong Wanteibok Pator man wanrah u ka burom kawa khroo da psiah u ka list kawa ar hapoh Meghalaya. Man nga e khublei leh i ya u ma, ya uni u khynroo, ya u Wanteibok wow dang ku chakhmat hei puræ puthi yong oo. Kam ong kani ka burom kawa oo wanrah u ya kani ka skur ymtoh u man ko kawa kut. Toh u bang ki dien kti dien kjat yong oo kiwa hadien habood leh wow wanrah tu ki burom chooh chooh ya kani ka skur. Tæ kam ong uni payu yong i leh na kwah chooh tæ nei puræ puthi. Tæ yo luti yo, ko i pura puthe ne. To u pteng biang ha kani hi ka skur. Yo luti yo, ko ki jing le bha le. To u pteng ki kam da le ki ong chwa. Tæ kam ong nga kam bru, um em ok tin, em trit. O tæ ñu klam u ong. Tæ e khublei biang o se chi sen, ya ki no kai, principal, ki u dang chim ti hadien ni ni. O tang le bha chu chu ki yu ni ko yu yong i. Tæ ha ka chu ko por le, e khublei o yu social welfare. Kam ong ka le, pyrchang ko yarap. Kat ki tæ ki bynta hi kiwa ka to yarap. Um em ong pyndok ko, ya ka bha ka bynta ko o to yo u. Kam u tæ bru, um em hem ching buna, ha ka comment. Tæ nga, kam nga la ka liang ka yong nga, tæ nga, kam i ki tu paralok yong nga, ki u maya, ne ki u em maya le. Nga kwah o lada fail ki kani ka matric le, nga em kwah o dok jingkyrmen ki, nga kwah o ban appear biang ki. Manda nga u dkhot met le, nga fail o, nga appear biang nga lait. Tæ ki le mi u sa, manda appear ki chisien, u lait bha ki, u met ka result yong ki. Tæ, chi wi le i ku duna ka dkhot met, kam nga la duna, nga kwah ru dok jingkyrmen ki, ha ka jingim, wa da phah u Blai i, ha pdiang i, ne, man ki bei ki pa ki yong i le, ha pdiang ki, man ki paralok kiwa maya, kiwa ninu ninu le, man pdiang ki i jingmaya yong i, wa da mih i cha pyrthai. Tæ kam juk le, tæ nga e khublei kyrpang o yu, ma na hi maya tyngkan, wa da mynsiem yu nga, na ne kum juk ya ka yung, kamwa da thrang na mynsiem yong ki, tæ nga le pdiang o, kamwa da pdiang ki nga, nga pdiang o ya ki. Tæ nga e khublei. Kam tæ hi man kam ong mo. U Kynrad hi da thaw man bru. Bun hi kiwa duna ha ka liang ka dkhot met. Ki paralok ne ki longyung kiwa em i jingduna ha ka dkhot met, um ho man ki kiwa dok mynsiem. Kam ong em la ka jong ka jong ka talent kawa u Kynrad e u ha wi pa wi u bru. Kiwa em hi jingduna dkhot met, em ka em talent hi pura puthe, em em talent ka wi. Tæ um ho u sñiaw rem ki, mut kam ong u khon yong nga, ne ka khon yong nga wym ye ki he pura puthe, tæ u sñiaw rem, hynrei pyrchang noh da ki wi. Kani to ka khubor na nga chwa ro kiwa em ha ka jingduna ka dkhot met. Um ho u sñiaw rem i, um ho u sñiaw po i, ha wa em i pa yu na em i khon kam kini. To u pdiang i kam ki bru, wa u Kynrad da bynta i u em i u wan kam kini ki bru duna dkhot met, um ho u sñiaw rem. To ka bynta ka yong i, kam i man bru cha pyrthai, to u yo le i. Ka jingim khlem ka jingyo le, to ka jingim kum em jingmut. Ho, wa em hi kiwa ha yung ha sem, kiwa duna dkhot met, ki jing e em ki, hynrei kam kini, um to u sñiaw u sla i. To u tho i ki lad ki luti, kam nu u yo i ka u pynsuk ya ki mo, kam ong ti nong wi ki facilities. Ki facilities, to um to u chke i, duna ka sorkar u e ti ki jingrap ki bun jait nsker, to emkam i ka jingdo yap na yung na sem yong i, wa kam nu le ya ki, kam nu pyntien ya ki, kam nu maya ya ki, kam nu kro ya ki, u lait na nu nu i jingsñiaw mong ya ki. Kam ong kam kini, kiwa u Kynrad da phah u cha pyrthai, u duna. To i wan, kiwa dap ki kti, kiwa biang ki kti ki kjat. To ka kamram yong i u le ya ki. Kani to ka khubor nga ya wa ro, kiwa em ha yung ha sem, wa kam u pa yu yong nga. Sñiaw bha mut um ho u em phi ka jingdo jingkyrmen, kre chitom, e mynsiem ya ki. Klam ong ya ki da ka luti kawa jai jai. Ki le, yo kyntu le, mut, yo wa ro mut, kiwa duna ha ka dkhot met, um ho man ki kiwa indang na ko khong khong, he jingmut jingpyrkhat, mut, ap mi wa klam, kiwa he ka bei u pa, ki pa yu ki para, um ho u dom sien phi, mut, le ka ye ka, ne pynyo ka ye ka, ka sap kawa u Kynrad phi e yu phi. Ni daw, nga kam u bru, tharai o, chi sien wa u Blai hi na pa phi u man phi u duna ka dkhot met, em ka sap wa u Kynrad phi u e yu, kyntu ya phi u sai phi ya ka talent yong phi. Ini to in tien mynsiem na liang yong nga.